Ootzajle saqale' aas ma'l mam yaab'il tu tenam kajayil atika utz, echen sakuloch qib' majte yo'. O' chit u ixoj saqale', o' ixoj sak'uchun tu q'u talaj qitz'in, kutx'aataj chit kuq'ab', kuxhab'ooni kuq'ab', jup chit u kutzi' niyolonka, til sapaalk'o', chajpaj til sab'enk' utz, yak chit sakusuuka qajan, sakutx'aa val u kuxaab', sakutx'aa qi', sa'achin o' niyolonka tan, a' chit u b'a'nil niyolonka aas tx'aael qi' utz, sakoj chit ok qib' tzi'. Ech koxhva'l savale'. Unchee' aatz u k'ajb'al tzi' vitz'in vatzik tan tiira b'a'n niyolonka. Satekojisu u yaab'il qi' niyolonka pet lochb'al niyolonka. Sakuxhimaje', unchee' echi xe't loq' echen saoki tan unya' b'a'n niyolonka, o sea, niloch o' satekojisuel u yaab'il, satekojiya'sa pet lochb'al u aanima ni'ane', unchee' echen saqoksa qetz tan aal nikuk'ama tu q'u mamaj tenam nitaq' ul niyolonka tan oya ko'n utz, unchee' ye'k sakusotzsa kuk'u'l, ko'taj qoksa qetz, qe'l ati tek unya' ok tek tok tetz q'u talaj nitxa' q'u'l tu tek ichus tib' utz, unchee' qoksataj tetz niyolonka, qoksataj tetz q'u nitxa' tzi', ech saxe't u chusb'al aas satekisaji tib' tuch' vichusul niyolonka utz, ech tx'anel saelka. Ti' vitiichajil tuk' viq'iisaj unq'a tename'. A' uma'l u txumb'al nitaq' el u K'ulb'al Tib' unq'a Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm tuk' u ch'ich'e' uva'.